Педагог да туйдысьлы сиӧм волы кывкӧртӧдъяс. Содтӧд тӧдӧмъяс сетан уджтас сӧвмӧдӧм да паськӧдӧм. Комилӧн юркарын котыртісны велӧдӧм да наука министерстволысь коллегия. Та дырйи сувтӧдісны локтан во кежлӧ могъяс. Та йылысь юӧртас Анастасия Тюрнина. Таво ассьыныс ӧдзӧсъяс восьтісны Абъячойса школа, юркарса Кӧджпом-Читын микрорайонын детсад, Усть-Ижмаын школа-детсад, капитальнӧя дзоньталісны Койгорт районса Кажымысь детсад. Тавося медшӧр вежсьӧмъяс пиысь ӧти — школьник да студентъяслӧн профориентация вежӧм. Быдлаын ӧти туйвизь серти. Быд вежонӧ мунӧны «Россия — мои горизонты» занятиеяс. Тадзи дасьтӧны челядьӧс профессия дорӧ. Водзӧ оланпас балаяс да отсӧг йылысь. Комиӧ таво воисны 44 земскӧй велӧдысь. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти содтӧд велӧдан юкӧнлы вичмӧдлісны 357 миллион шайт. На вылӧ вынсьӧдісны материально-техническӧй база, бурдӧдісны, шойччӧдісны челядьӧс, отсалісны енбиа ныв-зонлы, восьтісны велӧдан местаяс. Велӧдысьӧс нимӧдысь во паніс выль традицияяс. Уна лоӧмтор да конкурсъяс вынсьӧдісны педагоглысь ним. Есть прекрасный конкурс «Педагогические династии». Вӧлі педагогическӧй династияяслӧн конкурс, и таво восьтӧ сы мыйта енбиа мортӧс. Педагогическӧй слава аллея восьтӧм тшӧтш кутас быд во выльмыны да паськавны. «Спасибо учителю» акция. Матӧ 10 сюрс морт пырӧдчисны. Аттьӧалісны ассьыныс велӧдысьясӧс. И унатор лоас традицияӧн. Коллегиялӧн торъя тема — челядьлы торъя тӧдӧмлунъяс сетӧм. Аслас кужанлунъясӧн юксьӧ Усинск, сэні уджыс мунӧ зіля. Содтӧд велӧдчӧны матӧ 6 сюрс ныв-зон. Талун районын восьтӧма ӧкмыс точка роста, локтан воӧ лоас нӧшта кык. Среди усинских детей, конечно, Челядь пӧвстын ёнджыка нималӧ физкультура да спорт, но точка ростаяс восьтӧм бӧрын ёна кыскыны кутіс ныв-зонмӧс и техническӧй творчество. Торъя ёна ышӧдіс и IT-куб, сійӧ Усинскын воссис во сайын. Велалӧм туйвизьяс дзескӧдӧны техническӧй выльпыртӧмъяс. Содтӧд велӧдӧм Комиын восьтӧны и колледж да техникумъясын студентъяс. Уджъясӧн ошйысьӧны и коллегияӧ пырысьяс. Студенты уже приходят настроены на то, что... Студентъяс воӧны и дасьӧсь нин мыйкӧ вӧчны, енбиаӧсь, пыр зільӧны, выльторъясысь оз повны, восьтӧны ас талантъяс. Содтӧд тӧдӧмлунъяс сетӧм сӧвмӧдӧмлӧн концепция Россияса правительство вынсьӧдӧма 2030-ӧд воӧдз. Республикаӧ сійӧс пӧртӧ олӧмӧ торъя план серти. Шуам, 24-ӧд во помӧдз быд муниципалитетын колӧ восьтыны экостанция. 18 районын найӧ эмӧсь нин. Экостанции реализуют свою работу по таким направлениям. Экостанцияяс олӧмӧ пыртӧны видз-му овмӧс, проектирование туйвизьяс. Ӧкмысын вӧр овмӧс серти удж. И бӧръя куим-нёль воӧ ёна отсалӧны том лесничӧйяслы. Нуӧдам слётъяс да уна мукӧдтор. И сэсся вуджам профессионалитетӧ. Таво сійӧс восьтісны Сыктывкарса ЛПК-ын. Артмӧ, содтӧд велӧдӧмыс вайӧдас уджӧдз. Комиын сӧвмӧны и школаса медиашӧринъяс. Ставнас 88. Тӧдӧмлунъяс босьтӧны 1300 ныв-зон. Туйвизьыс уна. Но оз став муниципалитет окотапырысь босьтчыны выльяс. Коллегия дырйи велӧданінъясӧн веськӧдлысьясӧс ышӧдӧны. Ӧд содтӧд тӧдӧмлунъяс сетӧм — тайӧ кагалысь енбиалун восьтӧм. Анастасия Тюрнина, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал.